ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuíta sira. Ita tama ona ba terseiru domingu tempu komún iha tinan 2021. Domingu ida-ne'e, domingu dia 24 de janeiro 2021 rasik. Iha domingu ida-ne'e ita konsentra liu ba Evanjellu ne'ebé mak Uma Kreda Katólika konvida ita atu reflete hamutuk, própria ba misa ida ohin. Evanjellu dehan hanesan ne'e: Wainhira ema dadur João, Jesus ba Galileia hodi hanorin Maromak nia liafuan di'ak. Tempu to'o ona, nia dehan: Maromak nia reinu besik ona. Hakribi imi-nia sala hodi fiar liafuan di'ak. Liuhusi tasi-ibun Galileia nian, nia haree Simão ho nia alin André soe sira-nia dai ba tasi, basta sira kail ikan-na'in. Jesus dehan ba sira: Imi tuir ha'u mai. Ha'u sei halo imi kail-na'in ema nian. Sira husik kedas dai hodi tuir Jesus. Liután uitoan ba oin, nia haree Tiago, Zebedeu nia oan, ho nia alin João iha sira-nia ró laran. Hadi'a hela dai, nia bolu sira kedas. Sira husik sira-nia aman Zebedeu iha ró laran, no nia emar sira hodi la'o tuir kedas Jesus. Ha'u-nia maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu ida-ne'e ita foin rona iha semana ida liubá. Maibé domingu ida ohin, furak tebetebes atu ita aprofunda liután Evanjellu ida be hanaran hanesan Evanjellu Chamamento dos Discípulos ou Chamamento Eskolante Jesus nian sira. Liafuan tolu ka liafuan haat hanesan xave iha ne'e ita hakarak konsentra, hada'et ho ita ninia responsabilidade ka ita ninia bolu rasik hanesan tuirmai ne'e. Primeira palavra be ita hakarak konsentra iha ita-nia bolu, hanesan ha'u fahe tiha ona iha semana kotuk, maibé ita hakarak haklean fila fali, palavra serbí. Katak wainhira Na'i Maromak bolu ninia dixípulu sira, wainhira Jesus bolu ninia dixípulu, nia eskolante sira, ninia finalidade atu sira hamutuk ho nia serbí. Serbí Aman Maromak nia reinu. I, iha ita-nia kontestu Timor, wainhira Na'i Maromak bolu ita iha situasaun saida de'it, iha kontestu saida de'it, ho funsaun saida de'it. Husi ema kiak to'o ema riku, husi ema matenek to'o ema beik, husi ema ki'ik to'o ema boot. Na'i Maromak bolu ita ida-idak atu serbí. Serbí ho buat ne'ebé mak ita hatene, serbí ho buat ne'ebé mak ita iha, serbí ho kapasidade intelektuál, esperiénsia profunda espirituál be ita iha. Na'i Maromak la uza buat ida bolu naran klarifikasaun ne'ebé mak ita rasik dala barak ita ezije ba malu. Na'i Maromak hakarak ita fó an tomak ho servisu ne'ebé mak ita bele halo. Entaun serbí, maibé Na'i Maromak bolu ita mós hakarak hatama an ba iha kontestu katak ha'u tenke iha buat ruma atu fó. Pelumenus ha'u-nia dezeju. Pelumenus ha'u-nia hakarak kle'an ida hakarak serbí ne'e. Entaun, wainhira ha'u dezeju kle'an ida, wainhira ha'u hakarak kle'an ida, katak ha'u tenke hada'et ho ha'u-nia profisionalidade. Entaun, iha ita-nia moris atu halo di'ak família ida, atu halo di'ak sosiedade ida, atu halo di'ak instituisaun ida, atu halo di'ak ministériu ida, ema tenke iha profisionalidade. Profisionalidade iha ne'e la'ós ema tenke estuda boot, tenke iha títulu boot. Lae, ema hakarak duni, iha duni dezeju ida atu kontribui iha. Nia kontribui ho liberdade tomak. Katak nia hakarak manifesta ninia talentu, hira de'it ne'ebé mak Na'i Maromak fó ba nia. Ninia esperiénsia espirituál ne'e saida de'it mak Maromak fó ba nia. Esperiénsia espirituál hanesan ema timoroan, i esperiénsia espirituál hanesan ema timoroan ida be ne'ebé mak fiar iha Na'i Maromak. Ida-ne'e mak bolu naran profisionalidade. Sira iha sira-nia profisionalidade hanesan tiha ikan, ou peskadór, kaer ikan iha tasi-ibun. Na'i Maromak liuhusi Jesus bolu sira, sira fila, nakfilak an, sira muda sira-ninia mudansa rumu moris nian, husi tiha ikan nian sai tiha-na'in ema nian. Sira sai pescadores dos homens. Imi no ha'u, ita ida-idak, Na'i Maromak bolu ita hanesan ema katóliku no timoroan atu iha profisionalizmu ida-ne'e. Ha'u ho imi atu sai pescador dos homens. Atu lori ema barak liután besik ba Na'i Maromak. Atu lori ema barak liután hodi hetan salvasaun. I tuirmai, tanba kontestu Timor nian, ita servisu ho profisionalidade ne'ebé mak ita iha, ita mós tenke hadomi Timor. Katak ita tenke patriotizmu. Timoroan ida la hadomi Timor, timoroan ida la respeitu Timor, timoroan ida la koñese nia rai Timor, susar tebetebes ba nia atu espíritu patriotizmu ne'e. Susar tebetebes ba nia atu serbí. Tanba saida? Ninia tendénsia halai ba naran, halai ba fama, halai ba osan, halai ba podér, halai ba pozisaun. Ita estagnadu kedas. Se timoroan hotu-hotu matan-musan nakloke de'it ba osan, dezeju hakarak de'it ba pozisaun, hakarak hetan podér, entaun difisil atu ita lori ita-nia rain Timor ba oin. Ita ne'ebé mak servisu igreja nia laran, ita ne'ebé mak iha estadu, ita ne'ebé mak iha governu, Na'i Maromak bolu ita nobun-nobun atu serbí ho profisionalizmu, atu serbí ho espíritu patriotizmu nian. Maluk sira, hadomi Timor ba, tanba Timor ha'u-nian, Timor imi-nian, Timor ninian, Timor ita hotu nian. Dezeju ba imi um bom domingo de serviço, um bom domingo de profissionalismo, um bom domingo de patriotismo. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.